नमस्ते। तुस दिक्खा दे ओ दा न्यूज़ रूम 24 आवाज ते अʼऊं आं पवन शर्मा। तुंʼदी सरकार तुंʼदे मुद्दे, इक नमें एपिसोड च तुंʼदा मता मता स्वागत। ते साथियो, चलो फिर दिक्खो इक वीडियो। एह् पानी बड़े दा रोड दे बिच ते बंदे बाल्टी टब लेइयै न्हा दे न और एमएलए साहब गी बी न्योते दे, "जनाब, आओ, इक चक्कर लाई लैओ, स्विमिंग करने आं नाड़े च।" बड़ा जबरदस्त वीडियो ऐ। एह् सुदेश ठाकुर होर न, पैंथर पार्टी दे नेता न रामनगर। एह् रामनगर टू बसंतगढ़ जंदा रोड ते विधायक न उत्थै सुनील भारद्वाज, जेह्ड़े बीजेपी दे न। क्या चीज ऐ, क्या नजारे न उत्थै। एह् वीडियो जरूर दिक्खेओ तुस। उʼनें पूरा ऐमें पानी दे बिच बाल्टी बुल्टी रक्खी, जग लेइयै न्हा दे न, आखा दे साढ़े रोडें दी हालत ऐ। ते दिक्खी लैओ केह् हाल चला जी बरसाती दे बिच। इत्थै बरखा लग्गी दियां न ते स्विमिंग दा मौसम बनी गेदा, उत्थै पूरा स्विमिंग पूल बने दे रोड दे उप्पर। लोक न्हा दे न मजे कन्नै, क्योंकि रोडे पर ते कम्म गै निं होए दा। एह् मेन रोड ऐ रामनगर टू बसंतगढ़। ते सुदेश ठाकुर हुंदा वीडियो दिक्खो तुस, बड़ा मजेदार जी। आओ सारे जने, बसंतगढ़ा रोड खड्डो खड्ड, आई आओ जी, आई आओ। एह् दिक्खो स्विमिंग पूल महाराज, दिक्खो स्विमिंग पूल किन्ना घैंट ऐ। आओ सारे जने बसंतगढ़ी रोड, एह् रामनगर टू बसंतगढ़ रोड ऐ। असें गलांदे महाराज, आओ, खड्डो खड्ड नेईं ऐ। एह् दिक्खो खुʼल्ला पानी पेदा। आओ महाराज, स्विमिंग पूल, तारियां मारी सकदे तुस। दिक्खो, एह् दिक्खो तारियां, एह् दिक्खो, एह् तारी मारी सकदे तुस। असें आखदे महाराज बेवकूफ न, अʼऊं आखनां बीजेपी आह्लें गी, सच्चें ऐ। एह् स्विमिंग पूल नेईं ऐ? एह् दिक्खी लैओ, इʼयै जेहा रोड होना तुसें रामनगर आह्लें दा, अʼऊं आखनां जम्मू कश्मीर दे लोकें गी, आओ साढ़े बसंतगढ़ी, आओ तुसें रोड दस्सां। क्योंकि बीजेपी दे उप्पर जम्मू कमेंट करदे थल्लै वीडियो दे, पेई ऐ, छड़े अंदर पेई ऐ बैडर। आओ सारे जने, दिक्खो चिक्कड़, एह् दिक्खो। इत्थै रूनी लानी साहब, एमएलए होरें तां उद्घाटन कराना स्विमिंग पूल दा। उʼनें उत्थुआं इत्थै पानी फेरेआ, रोड रोड ऐ बसंतगढ़ पानी आंदा। और इʼयै दे स्विमिंग पूल बथेरे न। और मैं गौरमेंट गी आखना चाह्न्नां कि जल्दी शा जल्दी इद्धर सुधार कीता जा। जेह्का बसंतगढ़ी रोड ऐ, अस कोई डंगर थोड़े खाल्ली वोट लैने रक्खे। एह् दिक्खो, मिगी गलांदे, आखदे, "महाराज, एह् निं ऐ, ठीक निं ऐ।" एह् दिक्खो, एह् रूनी लाई सकदे तुस। एह् दिक्खो, एह् हा, एह् धान, एह् होंदा, एमएलए होरें देसी चौल खलाने असें। दिक्खो, देसी भत्त शिरदराड़ी दा हा। एह् बसंतगढ़ा इʼयै देआ रोड ऐ पूरा। एह् दिक्खी लैओ तुस, अस झूठ गलांदे, बाद न्हाई सकदे तुस। हून मेंही नुहालनियां असें इत्थै, घोड़े नुहालने, गड्डियां ठंडियां करी सकदे, रामनगरा गर्म होन दा, गड्डियां ठंडियां करी सकदे तुस। गर्म होई जंदियां न गड्डियां। एह् दिक्खी लैओ, एह् दिक्खो भाई रामनगरा रोड, तुस अग्गें पिच्छें तुस वीडियो मारी सकदे। एह् निं ऐ कि इक्कै थाह्र ऐ, होर बी दस्सने तुसें दʼऊं चार वीडियो अग्गुआं पिच्छुआं। आओ सारे जने दिक्खो, बीजेपी आह्ले आखदे खड्डो खड्ड नेईं ऐ। एह् दिक्खो, 12 साल्लां दा खड्डो खड्ड। साढ़े डाक्टर जितेंद्र होर पता निं कुतै निं, ओके। आयो, आ कुतै ते रात गड्डियां लेआयो अपने, चाहे ज्हाजै जंदे उप्पर, उʼनेंगी पता थल्लै दुनिया खड्डो खड्ड ऐ जां नेईं ऐ। एह् दिक्खो, एह् दिक्खो भाई, आओ जी, आओ भाई। तुसें होर बी दस्सगे अग्गें, तां कुतै अग्गें बी है न। मैं चाह्न्नां साढ़े रामनगर टू बसंतगढ़ दा रोड इन्नी खस्ता हालत ऐ कि अज्ज मैं मजबूर होई गेआ वीडियो बनाने उप्पर। लोक मिगी गलांदे हे, "नेईं महाराज, एह् झूठ गलांदा ऐ, बड़ी डेवलपमेंट होई ऐ।" और एह् आखदे 12 साल्लां, दिक्खो 12 साल्लां एमपी ने किन्ना अच्छा रोड बनाए दा। साढ़े एमपी जेह्के मोदी दे पिच्छै खड़ोते होंदे गुगड़ कड्ढियै, घैंट रोड बनाए दा उʼनें साढ़े आस्तै। एह् दिक्खो, बसंतगढ़ लोकें पिच्छै तक। तुस एमएलए रामनगर कोला केह् मंग करना चाह्न्ने ओ? उंʼदा कोला केह् करनी ऐ, अʼऊं आखनां रोड सुधार ओड़ो तां इʼयै बड़ा। उंʼदा होना दा कक्ख निं ऐ, बाकी होंदा कक्ख निं, खड्डे पूरी ओड़ो भाई, लुक नेईं पाएओ, खड्डा पूरी ओड़ो तां पानी निं लब्भै। बेइज्जती होंदी, कोई जम्मू दिल्ली दा होऐ तां बेइज्जती होंदी भाई, कि कनेह् रोड न इंʼदे, कुʼन ऐ इस दा लीडर, कुʼन ऐ? साढ़ी बेइज्जती होंदी भाई। ओह् तां आखा दे होंदे कि बहुत पैसा आया, करोड़ें पैसा दा बना। भुल्ली गेआ। एह् पैसा ऐ? पानी ऐ, एह् बरखा दा भरा, एह् पैसा थोह्ड़ा। एह् ओह् पानी ऐ भाई, एह् स्विमिंग पूल बने इत्थै। हून एमएलए साहब गी केह् मैसेज देना चाह्न्ने इस स्विमिंग पूल उʼनें आस्तै? अʼऊं एह् आखना चाह्न्नां कि रोज बसंतगढ़ी तुस बी चक्कर ला करो, फ्ही लग्गी जंदा पता, उʼनें बी लभदे, फ्ही गड्डी उंʼदी बी ठंडी होंदी रौंह्दी। स्विमिंग पूल थोह्ड़ी तारियां शारियां ते ओह् बी लान इत्थै, न्हौन आइयै, अगर अʼऊं न्हाता, ओह् बी न्हान इत्थै आइयै कि इन्ना शैल पानी ऐ। एह् बारिश दा पानी ऐ जां कुतै इत्थै औंदा पानी ऐ? एह् पता निं, एह् बसंतगढ़ा औंदा इत्थै, इस तरह बसंतगढ़ा रोड रोड औंदा तां आखदे रोड निं औंदा पानी ऐ, बक्खियां जंदा। खड्डा बी तुस मारी सकने, खड्डा घट्ट होना पानी, इत्थै ज्यादा होना। हद बी निं ऐ, कदूं दूर ऐ। अग्गें चलने आं, तुसें दूआ वीडियो दस्सने आं हून। इत्थै बी रोड दे उप्पर कनक मुंजी लाने पौनी ऐ। सुचेतगढ़ विधानसभा, विधायक न इत्थै घारू राम भगत होर। इत्थै नैह्रा दे बिच इक पुली बनाने दे चक्कर दे बिच ऐसा सिस्टम बनाई ओड़ेआ उत्थै जेई साहब ने ते ठेकेदार होरें कि डाइवर्ट करी ओड़ेआ रोड दूई साइड, छड़ा चिक्कड़ो चिक्कड़ होई गेदा, बुरी हालत ऐ। एह् त्रʼऊं चʼऊं दिनें दा, असें पैह्लें बी इक बारी मुद्दा चुक्केआ हा कि इत्थूं चलना गै मुश्कल होई गेदा। शमशान घाट बी कोल गै, लोक जंदे न उत्थै कुतै अंतिम संस्कार कराने आस्तै, पर बड़ा मुश्कल ऐ निकलना उत्थूं दा। कमल होरें वीडियो भेजे दा ऐ, एह् ऐ चक्रोई टू जजवाल, फिर जंदा अग्गै जोड़ा फार्म रोड। ते इस रोड दी हालत तुस दिक्खी लैओ। अगर कुसै कोल इसलै लाब नेईं लग्गी दी होऐ, बची गेदी ऐ हून कोई गुत्थियां, ते भेजी सकदे न उत्थै, ते कम से कम बी कोई 6-7 मरलें दे बिच जिन्नी लाब लगदी ऐ ना, ओह् इस रोड पर लग्गी सकदी ऐ। ते लोक बी इʼयै आखा दे न कि जेई साहब ने ते तहसीलदार साहब ने इत्थै खरे हून मुंजी लुआनी ऐ लोकें कोला, तां निं साफ होआ दा, गोड्डा गोड्डा चिक्कड़ होई गेदा। एह् दिक्खो तुस वीडियो उत्थूं दा, बड़ा मजेदार एह् बी। सुचेतगढ़ विधानसभा, एह् वीडियो ऐ आरएस पुरा दा। गंगू चक्क, मंगू चक्क, एमएलए पे नरेंद्र सिंह होर, एह् उंʼदी विधानसभा पौंदी ऐ। इत्थै दिक्खो केह् हालत होई दी ऐ, बुरी हालत ऐ रोड दी, चलना निकलने दी जगह ही निं ऐ, लोक इत्थै ही परेशान न। ते उʼनें बी अपील कीती दी ऐ कि विधायक साहब, थोह्ड़ा दिक्खो इद्धर, इंʼदे लोकें दी बी कोई सुध लैओ। ते रोड दी भलेआं गै बुरी हालत होई गेदी ऐ मंगू चक्क आह्ले दी। ते इस बक्खी बी अगर ध्यान दित्ता जा ते खड्डे खुड्डे भरे जान ते रोड कंप्लीट होऐ ते लोकें गी बी थोह्ड़ा स्हारा मिलै। ओह्दे बाद च इक वीडियो होर तुसेंगी दस्सने आं अस। एह् वीडियो ऐ ग्रां सुंबली, रशीद मोहम्मद होरें भेजे दा ऐ। ग्रां पेआ सुंबली, 48 परमंडल, पंचायत खड़ा मधाना। अगस्त 2025 दे बिच जिसलै लैंडस्लाइड होए ते इस बंदे दा, बेचारे दा, मकान दा अद्धा हिस्सा डिग्गी गेआ। अजें तोड़ी कोई मुआवजा मिलेआ निं ऐ ते हून परतियै बरखा लग्गी दी ऐ ते उʼनेंगी चिंता लग्गी दी कुतै पूरा मकान गै निं डिग्गी जा। ते सरकार दी बक्खी दा कोई तां पता लैन निं आया। सर्वे करियै गे, फोटो खिच्चियै चलियै गे, ओह्दे बाद च कुसै ने निं पुच्छेआ। ते इंʼदी अपील ऐ विधायक चंद्र प्रकाश गंगा हुंदे अग्गै ते कन्नै सरकार दे, रेवेन्यू डिपार्टमेंट दे लोक जेह्ड़े सर्वे करी गेदे न, भाई, तुसें मेरे मकाना दा सर्वे ते कीता, ना ते कोई मुआवजा दित्ता, ते कम से कम एह् जिस बक्खी दा खरक लग्गी दी ऐ, इसी गै रोकेआ जा। जे कुतै होर बरखां चार पेइयां, इसलै लैंडस्लाइड अग्गै पिच्छें प्हाड़ें च होआ दी ऐ, ते मकान पूरे दा पूरा गै परतियै ध्वस्त होई जाना ऐ। रशीद अहमद हुंदी अपील ऐ, एह्दे पर थोह्ड़ा चंद्र प्रकाश गंगा होर ध्यान देन। ओह्दे बाद च ग्रां करनाल, बाला ते कीवली, एह् परमंडल दे कन्नै ग्रां पौंदे न। इत्थै कोई 200 दे करीब घर न। इत्थै रोड दी इंʼदी हालत बड़ी खस्ता ऐ, आने जाने दा कोई रस्ता निं बचे दा। इन्ना चिक्कड़ होई गेदा ऐ कि बच्चे स्कूल जाना मुश्कल होई गेदा ऐ, गड्डियां धस्सी जा दियां न। उʼनें अपील कीती दी ऐ चंद्र प्रकाश गंगा हुंदे अग्गै कि विधान सभा, एह् विजयपुर च गै पौंदा परमंडल दा इलाका, कि कम से कम थोह्ड़ा जेहा इद्धर कैंकरा गै पाई ओड़न, कुछ पुलियां बनाई ओड़न, ताकि लोकें गी कोई परेशानी इत्थै नेईं आवै और लोक अराम कन्नै चली सकन। एह् उत्थूं दा वीडियो, फोटो भेजे दे कन्नै वीडियो ऐ। करनाल, काली दे, एह् बाला दे, कीवली, एह् परमंडल दे बड्डे तिन्न चार ग्रां न। ते चंद्र प्रकाश गंगा जी, एह् बी वीडियो तुंʼदे इलाके दा ऐ, थोह्ड़ा जेहा ध्यान इद्धर रक्खेओ, इंʼदी लोकें दी बी कोई सुनवाई होई जा। ओह्दे बाद च इक वीडियो तुसेंगी होर दस्सने अस, एह् ऐ उधमपुर। नगर पालिका उधमपुर च सिंगल यूज प्लास्टिक, ओह् मुक्त अभियान चलाया गेआ। नगर परिषद, म्युनिसिपल कमेटी जेह्ड़ी उधमपुर ऐ, उंʼदी बक्खी दा। सब्जियें आह्ले जेह्ड़े न, ओह् बेचदे न भाई लफाफे, 200 रपेआ चलान कट्टा दे, आखा दे, "ज्यादा बोलेआ ते 2000 बी कट्टी सकने आं।" सरकारी मुलाजम, महाराज, दाड़ा मारदे न। ओह् बेचारा गरीब जेह्ड़ा सब्जी बेचने आह्ला, ओह् केह् बोली सकदा? लेकिन कसूरवार ओह् बी ऐ। लेकिन सब तों बड्डा कसूरवार होलसेलर ऐ, जेह्ड़ा उत्थै लफाफे देआ दा ऐ। एह् सब्जी आह्ला ते उधमपुर च कोई त्यार करा दा होग, ते उत्थै लैन जंदा निं होना। ते म्युनिसिपैलिटी आह्लें ओह् जगह दिक्खनी निं ऐ जित्थै बना दे न। थोह्ड़ा जेहा अपनियां टीमां करो एक्टिव, नगर पालिका उधमपुर। इस गरीबा पर ते जोर चली गेआ। ठीक ऐ, ओह्दी गलती ऐ कि ओह् करा दा प्लास्टिक एह्कड़ी इस्तेमाल, लफाफे, एह्दे कन्नै प्रदूशन होंदा। जिस फैक्ट्रियें च बना दा, जेह्ड़ा उधमपुर च माल आवा दा, उधमपुर च होलसेलर ते होना कोई जेह्ड़ा बेचा दा। उत्थै बी इक बारी मारो छापा, उसी आखो दो दी जगह हून 20,000 करना चलान। पर उत्थै जाना निं ऐ। आई जाइयै बी रेह्ड़ी फड़ी आह्ले गरीब, उंʼदी गै लग्गनी बली। थोह्ड़ा जेहा ध्यान म्युनिसिपैलिटी आह्ले देन, गरीबें पर घट्ट ते दूई बक्खी जैदा। वीडियो दिक्खो तुस, एह् उधमपुर दा जे। कंधा ला बनू जा। हां? हेलो। ओ भाई। तू ज्यादा करने हो, तू 200 मंगा दा नेईं हो, पर 200 दो, तेरा ज्यादा होने। पैह्लें सुनेआ। ओ कुसी लाना, तुगी समझ नेईं लग्गा दी गल्ल दी। अगर तू जुर्माना का तू आखन नेईं। समान तूं इत्थै ओह् थोह्ड़ा लाया। तो समान बेचने रक्खे दा ऐ। तो कोई ना। प्लांट नेईं दे। 2000 जुर्माना, तू 200 करना ऐ पैह्ला। पोल्यूशन कंट्रोल थोह्ड़ा लेई मोह्र आह्ले यूज। जेह्दे च आलू पाए, ओह् नेईं। एह् आलू आह्ले बी गलत ऐ। स्टैंप लग्गी होंदी, स्टैंप। फिर ओह्दे बाद च इक मुद्दा होर ऐ। एह् बावे आह्ली माता, साढ़े जम्मू, बावे आह्ली माता दे दरबार दे कन्नै ना गली दे बिच चंगा ढेर लग्गे दा गंद दा। चकोंदा, फिर लग्गी जंदा। भाई, जब माता आह्ला मंदर दे सामने इत्थै तुस ढेर ला दे ओ, होर जगह निं ऐ कुतै? एह्दे पर कारवाई कुʼन करनी? एह् डिटेल दे बिच वीडियो बंदे बनाइयै भेजे दा ऐ कि हर बारी ढेर लगदे न, चकोंदे न, ढेर लगदे, चकोंदे न। मंदर दे सामने अच्छी जगह बनी दी, गलियां, लोकें दियां दुकानां न, सारा गंद ढेर लाई ओड़दे न उत्थै बूह्टे कोल आनियै। एह्दे पर कुʼन संज्ञान लैना? एमएलए साहब ने जां जेह्ड़ी मंदर कमेटी ऐ उत्थै, जेह्ड़े मंदर दे अंदर पुजारी बैठे दे न उʼनें? इस बक्खी बी थोह्ड़ा ध्यान दित्ता जा, धार्मिक आस्था दा मसला ऐ। बावे आह्ली माता दे दरबार च मती सारी दुनिया जंदी। जय श्री राम पवन जी, इक बारी पैह्लें बी तुसें इस्सै जगह दी वीडियो बनाई भेजी ही। दिक्खो जी, अज्ज इस जगह दी केह् हालत ऐ। इʼयै जगह गंद पेदा जी, एह् रोड, एह् मसीत दे सामनै माता बावे आह्ली दा मंदर, एह् सामनै पासै जेह्ड़ी मार्केट ऐ। हून पता निं एह् चुक्कना ऐ, जेकर चुक्कना ते गंद गै कैह्ली पाया? इस जगह दे स्हाबा कन्नै रक्खो कि भाई चकोइयै जेह्ड़ा फटाफट। एह् दिक्खना चाहिदा जी एडमिनिस्ट्रेशन ने। एह् तुस दिक्खी सकदे माता बावे आह्ली दा दरवाजा, जिद्धरें लोक जंदे न अंदर। जै माता दी। ते साथियो, एह् साढ़े कोल अज्ज दे फोटो वीडियो मुद्दे। ते कल छुट्टी ऐ, परसों फ्ही मिलगे इक नमें एपिसोड च। प्रोग्राम गी पूरा दिक्खेआ, लाइक करेओ, शेयर करेओ और कमेंट्स भी जरूर करेओ।